ہے، پھٹوانگنو۔ ژےٚ گٔیا فرق؟ ہاں، گٔیے ما تھوڑا۔ أزکہِ پٮ۪ٹھٕ گٔے یِم نالن ڈِستہٕ کھیٚنۍ بنٛد۔ دست رُکے؟ ہے، ٹنکی ہا مۄکلوو سورُے آب۔ باتھ روٗمَس تہِ چھُو شیلِنٛگ کٔرِتھ۔ یِہوٚے شیلِنٛگ گژھِ سا اکبر ڈانگری نِس گرس۔ کۭتیٛاہ لَٹہِ ووٚن أمِس وَنان موٹر سنبھال، موٹر سنبھال۔ کالہٕ صُبحَس کٔرۍ کٔرۍ، کٔرۍ کٔرۍ بیٚہناوان سٲنِس ہَکرَس تہِ زنٛگہٕ۔ ہے، کُس مَزٕ، کُس جنت۔ ژےٚ کوٚرُتھ سورُے مِس۔ گۄڈٕ ٲسٕے أزۍ بٮ۪مٲرۍ پیٚمٕژ۔ مےٚ گوٚو میڈم۔ کُس زہر باد۔ تلٲش تہِ ٲسٕے تٔتۍ۔ آز اوس وۄنۍ نوٚو کوتُر پٹومُت۔ تۄہہِ کوٚروا وۄنۍ کینٛہہ؟ ہے، ییٚمۍ شیرن پٹووٕے۔ مارِنۍ۔ سۄ کیٛاہ ٲس؟ یہِ ژٹنہ ٲس نہٕ۔ سۄ ٲس یِہوٚے بٹنس کٔرِتھ۔ او، پیٖرا، او۔ کٔرٕن نہٕ ژےٚ پھۄکہٕ نیٖرِتھ، پتہٕ ما بنہِ تِمن کانٛہہ مِستٔرۍ تہٕ پھۄکھ؟ او، تَمہِ ساتہٕ چھُ پوٗرٕ برزول پتہٕ۔ اتھ ہا ونان پلیم نہٕ تہٕ ژوٚکی گٔیم۔ کِژھ پٲٹھۍ ٲس؟ ہیلو۔ ہیلو۔ دپس کر نہٕ ونس میون ویڈیو کال کر۔ آپ کیسے ہو؟ ہاں، مےٚ لعنت چھُو یار۔ از جی مجنو ہیٹ لگی، کیٹ سانڈان دل برو۔ ہیلو۔ از چھی مجنو ہیٹ لگی، کیٹ چھاڑا دل برو، دل برو، دل برو۔ ہیلو۔ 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 ہاں، وہاں بہت شور تھا۔ آپ بولو، آپ ٹھیک ہو؟ فوٹو تُلِوا؟ فوٹو ہے تُلۍ۔ بیٚیہِ کَلہٕ خراب، وُچھکھہٕ؟ أکی، یہِ لٔجی مےٚ۔ لٲلی، لٲلی، وَلہٕ گژھو ڈَل۔ تلا نیر۔ پسنٛد آے، بس پرٛپوزٕے یوت چھُ کَرُن۔ أکی یِہوٚے مال پٹوو الِفن۔ پاپا کھایا؟ ہاں کھایا۔ آپ نے کھایا؟ ہاں جی، اور مجھے مس تو نہیں کیا؟ آپ تو بہت تیز ہو۔ کیا کروں، رہا نہیں جاتا۔ کیا مطلب؟ آئی مین، جو بات دو ہفتے بعد ہوگی، اسے آج ہی کر لیتے ہیں نا۔ اتنا ٹائم کیوں ویسٹ کرنا؟ او ہیلو، میں کوئی ایسی ویسی لڑکی نہیں ہوں۔ ارے، آپ تو خفا ہو گئی۔ ہم تو بس آپ کے نزدیک آنا چاہتے ہیں۔ آپ سے دوری برداشت نہیں ہوتی، برداشت نہیں ہوتی۔ اچھا، ایسا کیوں؟ بس آپ کی زلفوں کی چھاؤں میں رہنا چاہتا ہوں۔ ہیلو؟ ہیلو؟ ہیلو جانو؟ ہیلو؟ لعنت پیٚیَس۔ کٔہۍ تام گٔیو سٮ۪زر۔ یا رٔٹٕکھ شاید۔ یا ییٚمِس کیٛاہ گوٚو؟ یہِ ما چھِ أمِس بیٚنہِ؟ اگر یہِ بیٚنہِ آسہِ ہے، تیٚلہِ آسہٕ ہن فونس پھٔلۍ گٔمٕتۍ۔ بہٕ کرٕ فون۔ بہٕ کرٕ نہٕ فون۔ بہٕ کرٕ فون۔ بہٕ کرٕ نہٕ فون۔ مےٚ آسہِ پٔتمہِ شاورٕ گفٹ کوٚرمُت۔ میون فون بَچے تو۔ ولا یارا گوٚو۔ تیٚلہِ ما چھَس پِتٕر بیٚنہِ؟ اگر یہِ پِتٕر بیٚنہِ آسہِ ہس، تیٚلہِ آسہِ یی چپاتو سۭتۍ بُتھ وۄزلیومُت۔ مےٚ چھِ تٔمۍ سۭتۍ مےٚ برٛیک اَپ کرنٕے۔ بہٕ گوٚژھُس بوٚتھِ تہِ۔ میانہِ یارو، میون فون بَچے تو۔ بہٕ کرٕ فون۔ بہٕ کرٕ نہٕ فون۔ تیٚلہِ ما چھَس لٲل؟ صاحب تیٚلہِ ٲس۔ کَرٕ فون۔ یا بلایا لگے۔ اسہِ ہا گٔے غلطی، مگر میون معصوم فون تہِ دَباو۔ وُچھ، ژٕ لاے اسہِ، مگر میٲنِس فونس ہا گٔے یہِ بلایا لگے۔ ہیلو؟ السلام علیکم۔ یورٕ کوٚت گوٚلُتھ فون؟ بہٕ حظ چھُس بُشراہَس فرینڈ۔ بہٕ زانَکھ تٔمۍ سٕنٛدۍ سٲری فرینڈ۔ ژٕ کُس چھُکھ؟ ہے، أمۍ سٕنٛدِ سکوٗلہٕ حظ نیوٗ مےٚ راتھٕے ایڈمِشن۔ تہٕ أزکہِ پٮ۪ٹھٕ لٔجی ژھٹہٕ ژھٹھ؟ ہے، ژھٹہٕ ژھٹھ لٔج حظ میٛانٮ۪ن تہٕ چانٮ۪ن دُشمنن۔ سُہ دُشمن چھُکھ ژٕ۔ ہے، بہٕ حظ گوٚوُس خدمت گار۔ بوز یہِ شہرٕکہِ، یہِ مکٲری لگے بیٚیہِ کٲنٛسہِ ہاوٕنۍ، مےٚ نہٕ کینٛہہ۔ نتہٕ کیٛاہ کَرکھ ژٕ؟ زِندے والے مُسلہٕ۔ یِم چھے رایہِ، یہِ چھے مےٚ زنان۔ اَسہِ چھُ قسم کوٚرمُت۔ یہ میری شریکِ حیات ہے۔ باؤ جی، میں جھکے گا نہیں۔ أمِس چھُنا ناو بُشرا؟ او، پرانا زخم کھایا ہوا لگتا ہے۔ یہ بھی شبنم کا عاشق لگتا ہے۔ او، بوزیا مچندرا، اکھ پھۄکھ دِمے نا، ٹَلہِ اَپور ترٛاوَتھ۔ لوٚتُے کٔرۍ زِ مگر اِسلام آباد۔ کیٛازِ؟ تَتِکۍ کُلچہِ چھِنا مشہوٗر، مےٚ چھِ مٔمی سَخ پسنٛد۔ بوزیا مسخرا، ژَٹھ فون تہٕ بیٚہہ خۄدایَس حوالہٕ۔ زیادٕ ٹٔر ٹٔر مہٕ لاگ، نَتہٕ آسہٕ خبر کَتھ بالہٕ تٔمِس پٮ۪ٹھ ٹاولہِ کِنۍ پٲٹھۍ ہوٚکھمُت۔ ژَکہِ ما چھُکھ عزتہٕ؟ اب تو جنگ ہوگی۔ تو نے سوئے ہوئے شیر کی پونچھ پہ ہاتھ رکھا ہے، لاشیں بچھا دوں گا۔ بستہٕ والے۔ بہٕ ژےٚ والے۔ چھا لال بازرٕ روزان؟ لال بازر چھُ، ژٕ وَن، أسۍ گژھو نہٕ پَنُن گرٕ۔ مگر مےٚ دِتہٕ پَنُن فون واپس۔ ہے، بہٕ کُس موٗد تِم جانوَس۔ أسۍ گٔے بدل، وہ زمانہ گیا۔ راجا کو رانی سے پیار ہو گیا، پہلی نظر میں پہلا پیار ہو گیا۔ دل جگر، مگر ژٕ ما چھُکھ سمجھان؟ دانِشا، کلہٕ ہا پھوٚٹ۔ ہے، یہِ بُڈٕ نہ چھُنہٕ مانٲنی۔ أنٛدرم کھالے یوٗرۍ۔ ہے، نیرے کۄکرِ، أنٛدرم کھالے اوٗرۍ۔ ہمت اگر چھے، وۄل دَب کرو۔ یُس زینہِ نا، بُشرا گٔے تٔمۍ سٕنٛز۔ مےٚ دِ پَنُن فون واپس۔ مےٚ دِ فون واپس۔ او، تاوَن ہا پیوٚو۔ کیٛازِ؟ أمِس ہا چھُو جِن عاشق۔ اگر ماں کا دودھ پیا ہے تو آ جا، آتا کیوں نہیں ہے؟ ایڈریس چاہیے تو لکھ نا، روپ نگر، پریم گلی، کھولی نمبر 420۔ Excuse me, please. پٔتمٮ۪ن بوائے فرینڈن تہٕ تِہنٛدٮ۪ن گرِکٮ۪ن ہا چھُ أمۍ جِنن شلکہِ شدیٖد کوٚرمُت۔ وۄنۍ ہا گوٚو تُہُنٛد سہلٕے۔ مگر أمِس پھٹہٕ وانٛگنس کیٛاہ بنہِ؟ مےٚ کیٛاہ کوٚر؟ فوٹو کٔمۍ سٕنٛدِ فون سۭتۍ چھُ تُلِتھ؟ آے، آے، وۄنۍ چھُ وَنان پنٛنٮ۪ن کورٮ۪ن۔ پٮ۪ٹھٕ آسہِ نہٕ آیت الکُرسی یاد۔ تۄہہِ چھوا یاد؟ ہو، أسۍ وَنو پھٹہٕ وانٛگُن کیٛاہ فیصلہٕ کٔرِتھ، أسۍ وَنو تام۔ پٔتِس وَنو تام۔ مےٚ نہ چھِنہٕ کوٚٹھی پَکان۔ اَدٕ بیٚہہ ژٕ ییٚتی، ژےٚ یِیی گۄڈَے۔ مےٚ ٲس موج وَنان آیت الکُرسی کَر یاد، مےٚ نہ کٔر نہٕ یاد۔ أکیٛاہ پھَسیوس نا وۄنۍ، وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ؟ وۄنۍ کیٛاہ وَنہٕ؟ آ، جل تو جلال تو، آئی بلا کو ٹال تو۔ جل تو جلال تو، آئی بلا کو ٹال تو۔ مےٚ آو مُتھٕر۔ اور کَتھ ٹپٲرۍ گژھُن؟ ہے، مگر گۄڈٕ ہا کھوٗژ یِہوٚے۔ ہے، گۄڈٕ ہا کھوٗژ یِہوٚے۔ ہے، بہٕ ہا کھوٗژُس نہٕ۔ وۄنۍ چھُوا پَکُن تہِ کِنہٕ نہٕ؟ ؤلِو سا، بہٕ پَکو برٛونٛہہ برٛونٛہہ۔ ؤلِو۔ آئی بلا کو ٹال تو۔ یا بایو، أمِس ہا چھُ شاید ژامُت۔ یا الِفا۔ یہِ ہسا چھُ مٔنٛزۍ لڑٲے کٔرمٕژ۔ یہِ نہ کانٛہہ پھٹہٕ وانٛگُن پتھ گژھِو۔ أمۍ سُنٛد مول آسیو پَکان۔ لڑٲے آسیو کرٕنۍ، لڑٲے۔ مےٚ کیٛاہ کوٚر؟ تٔمِس نہ چھُے نہٕ تٔمِس مول۔ ہے، وۄنۍ ما سا ڈول، تیٚلہِ کُس چھُ؟ اَدٕ ہسا چھُ یہِ جِن۔ مگر چانٮ۪ن تِمن قسمن تہٕ وعدن ہُنٛد کیٛاہ گوٚو؟ کیا وہ سب جھوٹ تھا؟ قسمس پتہٕ کرو بہٕ ییٚمِس پھٔلۍ۔ تُہۍ چھِوا کورٮ۪ن فون کران؟ بہٕ کَرٕ یہِ نمبر ڈِلیٖٹ۔ اے، جِن بایا۔ اے، جِن بایا۔ اے، ژےٚ ہسا چھُ بُشرا۔ اے، ژےٚ ہسا چھُ بُشرا دیدی ہُنٛد قسم۔ اَسہِ دِ معٲفی۔ وۄلہٕ، دَب کرو، یُس زینہِ، بُشرا گٔے تٔمۍ سٕنٛز۔ اے، تٔمۍ سٕنٛز ہا کَتھ چھُ کران؟ ییٚتٮ۪ن خاندانَس منٛز ییٚلہِ کانٛہہ رِشتہٕ وُچھنہِ یِوان، تِم چھِ وَنان لڑکہٕ ہٲیِو، پَتہٕ چھِ وَنان ڈاکٹرَس ہٲیِو۔ وۄلہٕ، وُچھو کس نے ماں کا دودھ پیا ہے۔ اے بایا، اے بایا، یہِ چھُ پیدٲیشی یتیٖم، یہِ چھُ ڈبہٕ دۄد چیٚے چیٚے برٛانٛٹھومُت۔ یہِ چھو گۄڈٕنِچ تہٕ ٲخری غلطی۔ پگاہ ترٛٲیزیو بونہِ تل کۄکُر تہٕ ہرُن۔ کۄکُر گوٚو میون، پرٛان حظ گوٚو میون۔ تلہٕ آب أنۍ تو۔ تلہٕ آب أنۍ تو۔ یہِ چلیا؟ آ، یہِ چلہِ۔ بیٚنہِ، أزکہِ پٮ۪ٹھٕ گٔے سارے بیٚنہِ۔